Nga tuhkuh mihsenge in kuh in tune se inge in wi ahkkahlwemye ma se ma kuh in orekeni mwet Kosrae nuh kwewa. Pwacnwacng kais sie nuh kwewa kom fin puhla, finne oasr mwet ke sucu lom sifacna ma ahktoasrye komlac, nga etuh lah oasr pa oruh nga sramsram ke inge uh. Mwet lom sifacna fahk ma, moul lom an fahk ma koluk kac. Mihsenge, communion revival se pa inge. Mihsenge, kom fin tuhkuh oasr mwet se kom esamwack lah arulacna oruh ma na kom toasrlah se kac, mihsenge, mihsenge, fuhlwelah mweyen Pahpah Lucng El ac mongyang nuh ke kom ac puhlakihn kuh sasuc se mihsenge. Mwet sruokyac ma mwet oruh koluk nuh sum, mweyen mwet ingacn etuh mas kom pa ma se kuh. Kom pa puhlakihn kain ma inge nohfohnna. Pwacnwacng mihsenge, nga ngihsre mwet nuh kwewa in kuh in eis pacl se inge ke mihsenge srihke nuhnkuh. Muhtwacwacack ke government, muhtwacwacack ke church, God, religion, na muhtwacwacack ke sucu. Sucu lom sifacna ma kom, oasr ma kom sruokyac kac, mihsenge, invite-an mihsenge nuh ke heart lom an mihsenge, met liki kom eis communion se inge mihsenge uh, ac wi sahflah kac mihsenge, forgiveness ituckyang nuh sin mwet ingacn nohfohnna, kom fin tuhlahlah mihsenge pac. Pwacnwacng ma kuht oasr kac mihsenge uh, kuht liye kuhtanglah ma tuhkuh kac uh. Mwet nuh kwewa in kuh in tuhkweni liye mihsenge ke ma se inge. Olwelah nuh kwewa ma el fahk ke Sam 133 ingacn. El ac tuhkuh sikyak ke pacl se ma kuht submit differences ke moul lasr, offenses nuh kwewa ma kom puhlakihn, denominational separation nuh kwewa ma kuht puhlakihn mihsenge, in kuh in tuhkuh nuh ke kuh luhn Kraist Jisus ke mahno se ma muhsahllah mihsenge inge, srah se ma kahklah mihsenge inge, collectively repent mihsenge. Kalmac pa collectively kuht nohfohnna in kuh in liye muh kuht pa inviteyuck, kuht pa Mephibosheth, kuht pa suhfasah, kuht inviteyuck nuh ke tepuh luhn Jisus mihsenge, nuh ke communion mihsenge uh. Kom fin ahkolah, kuh in kuh in forgive mwet nuh kwewa mihsenge, ke government, ke church, ke sucu, ke acn in orekma, ke acn in sritacl, ke kuhtwena kain in u nuh kwewa mihsenge. Finne oasr mwet lun sucu lom an sifacna kom sruokyac, kom muhkwena puhlakihn toasr lom sel, mihsenge, release mihsenge. Etuh wo nuh sihk kom, kom fin sruokyac nuhnuhnkuh lom nuh sin kuhtwena mwet. Mihsenge, communion se inge ke kuht collectively, kuht ac tuhkweni nuh sie, repent, kalmac pa, forlah liki, tiac srihpac oruh ma se ingacn, pa kalmacn repent. Tiac repent pa kuh in tuyak fahkwack ma koluk lom. Repent pa kuh in lohng kahs luhn God lah El sot chance se nuh sum. Fin Jisus El fohlohk ohiyac kuh, ac kom orwaclah ma se ingacn mihsenge, pa ingacn ma se ma ac utuckoht nuh sum mihsenge. Pahpah Lucng, lah sot nuh sum mercy Lal, kalmac pa, lah sot nuh sum kuhlwacng se, kuh in kuh in puhlakihn fin facluh se inge mihsenge. Pwacnwacng kahs se ma wi communion lasr mihsenge, our communion revival mihsenge pa forgiveness. Eltahl fin lohacng nuh ke puk se kuht riti mihsenge tuh na, el tiac fahk muh, nga usot, el mongyang Nguhn Muhtahl nuh facltahl, na el sapkihn nuh seltahl tuh in som cast out demons, kuh speaking in other tongues. Ma se met el fahk, Nguhn luhn God nuh fomtacl mihsenge, ke kom ac nuhnak muhnahs sin kuhtwena mwet, ac nuhnak muhnahs nuh selos. Kom fin tiac nuhnak muhnahs nuh sin kuhtwena mwet, pahkomuhta mwet se ingacn, God El tiac nuhnak muhnahs pac nuh sum. Finne oasr mwet sefanna luhlah ke moul lom an, ma ahktoasrye kom lah met liki kom tuhkuh nuh ke alu uh. Finne oasr kuhtwena mwet ke mahlwem nohfohn se, yac nohfohn se ingacn tuhkuh nuh ke June, ma arulacna sruok kom, kom arulacna half mast, praise lom, kuloh lom, kaksak lom uh, mihsenge, release ma